ဝႃႈ တႆးၵေႃႉႁႃး တေမႃးၶၢႆၶႆႇၵႆႇ တီႈႁိမ်းတၢင်းၼႆႉတႄႉ ႁိူဝ်ႉ။ မႂ်းလႃႈ ဢီႈသင်ၼႆႉမႃး ဢလူဝ်း ၵဝ်ႈယႃႇၼႆႉ ဢလူဝ်း ၶၢႆၵႆႇဢေႃႈ ဢၢႆႈ ၼႆႉ။ ဢၢႆႈ ၵိုတ်း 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 မႂ်းၵိုတ်းလူး ဢၢႆႈ ၵမ်းၼႆႉ ပီႈသၢင် ၵမ်းၼႆႉ ၵိုတ်း ၵိုတ်း။ ဢမ်ႇၸႂ်ႈလၢႆးယၢင်ႇ ပေႃးဢမ်ႇလႅၼ်ႈပႃးလႄႈ မႂ်းၺႃးၵိၼ်ၶၼ်ၼႆႉ ဢၼ်ၼႆႉ မၢင်ႇၼေႃႈမေႃႈ။ ဢၢႆႈၵႅၵ်ႉမႂ်း မႃးၵေႃႈ ၵိုတ်းယၢင်ႇၼႆႉ ဢၢႆႈၸွႆႉၼႆႉ မၼ်းဢဝ်ၶႆႇၵႆႇၵေႃႈ တူၵ်းၼႆႉ မႃးႁႃၼႆႉ ဢူၺ်း ၵဝ်ႁူႉလၢႆးငႅပ်ႈ ဢၢႆႈၸွႆႉၼႆႉ မၼ်းတိုၵ်ႉမႃးႁိမ်ၶိုၼ်းဢဝ်ၵႂႃႇပၼ်ပူၼ်ႉၼႆႉ မၼ်းပႆႇမႃးပၼ်ၶိုၼ်းၼႆႉ ဢဝ်ၶႆႇငႅပ်ႈမၼ်းၵွၼ်ႇၼႃႇ မႃး ႁၵ်ႉၶိုင်ၵၢၼ်မၼ်း ဢၢႆႈလၢႆးသႂ်ၼႆႉၵေႃႈဝႃႈၼႆ။ ၼႆႉၶႃႈၵေႃႈ ပႆလူင်းမိူဝ်းၵႂႃႇ။ ဢႃးလူဝ်း လၢႆးငႅပ်ႈ ဢၢႆႈၸွႆႉၼႆႉ ဢူႈႁူႉ ဢူႈႁူႉ လၢႆးငႅပ်ႈမႃးတႄႉ မီးႁႃႈသွင်ၵေႃႉလူး ႁႃႈၵေႃႉမၼ်းၼိုင်ႈလွတ်ႈလူးၼႃႇ။ ပႆၼႆႉၵမ်းၼႃႇ ပႆၼႆႉၵမ်းၼႃႇ လႆႈၶိုင်ၵၢၼ်ၼႆ လႆႈႁွင်ႉမႃးၵႃႈလႆႈ ငွပ်းပၼ်ၼီႈၼီႈဝႃႈ ဢၢႆႈၸွႆႉၼႆႉ ဢၢႆႈၼႆႉ ၵႅၵ်ႉၵႅမ်ႈဢေႃႈ ဝႃႈၼႆ။ လႄႈ ဢၢႆႈလၢႆးသႂ်ၼႆႉၵေႃႈ မိူဝ်းဢဝ်ၶူဝ်းသေ မႃးပၼ်ဢၢႆႈလမ် သႂ်ႇႁေ တေပွမ်တူဝ်ဝႆႉ။ ဢေႃႈ ႁူႉၵႃႈ ႁူႉၵႃႈ ၸိူင်ႉၼႆလႄႈ ယႃႇလွမ် မႃး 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 ဢဝ်သႂ်ႇ မႃး ဢဝ်သႂ်ႇ။ ဢမ်ႇၸႂ်ႈလၢႆးယဝ်ႉ ဢမ်ႇယွမ်းလႆႈ ၸွႆႉၼႆႉ။ ဢၢႆႈၸွႆႉၵေႃႈ ဢလူဝ်း ၸႂ်ႁၢႆမူတ်းမူတ်း ၵဝ်ႈၵျႃႉ ဢလူဝ်း ၵမ်းလမ်းမႃး မႂ်း ဝႃႈၼႆ။ လႄႈ ပီႈသၢင်ၼႆႉၵေႃႈ သႂ်ႇၶူဝ်းလၢႆႈၶူဝ်းယဝ်ႉႁေ ဢလူဝ်း ႁဵတ်းၼႆၶႃႈ ၽူႈၺွပ်းၼႆႉ ဢမ်ႇလႆႈၼႃႇ ၸွႆႉၼႃႇ။ မႃးဢဝ်ၶႆႇၵႂႃႇတူၵ်းၼႆႉ ဢမ်ႇတႅၼ်းၶိုၼ်းၼႆႉ ဢမ်ႇလႆႈတႄႉ ဝႃႈၼႆ။ ၼႆႉ လၢႆးသႂ်တႄႉၵေႃႈ ၵူဝ်မၼ်းၼႆႉ ၶဝ်ႈမိူဝ်းဝႆႉၼႂ်းႁိူၼ်းယဝ်ႉႁေး။ ဢလူဝ်း ဢၼ်ၼႆႉ ၼႆႉၶိုၼ်းလၢႆးလႄႈ ၼႆႉမႃး ဝႃႈၼႆ။ ၼႆႉ ဢၢႆႈလၢႆးသႂ်ၼႆႉၵေႃႈ ဢဝ်တီႈၼင်ႈမႃး သၢမ်ဢၼ် တႃႇၶႃႈၵေႃႉဢၼ်ၼၼ်ႉတႄႉ တင်းတႃႇဢၢႆႈၸွႆႉဢၼ်ၼိုင်ႈ ဝႃႈၼႆ။ ၼႆႉ ဢၢႆႈၸွႆႉၵေႃႈ ၼင်ႈသေ ဝူၼ်ႉဢႃႈ ဝူၼ်ႉမႃး တေၶိုၼ်းလၢႆးလႄႈ ၼႆႉ ဢေႈ ဝႃႈၼႆ။ ဢၢႆႈၸွႆႉၼႆႉ ဢၢႆႈထူဝ်းႁွင်ႉမႃးၵူၺ်း ဝႃႈၼႆ။ ဢႃးလူဝ်း မီးတၢင်းၵိၼ်ၼႃႇတႄႉ ဢၼ်ၼႆႉမၼ်းၵဵင်ႈၼႃႇၼႃႇ ဢူဝ်း ထၢမ်လဵင်ႉမၼ်းလၢႆလၢႆတႄႉ ဝႃႈၼႆလႄႈ ၸွႆႉၵေႃႈ ငိၼ်းသဵင်ၽူင်းမႃးယဝ်ႉႁေး။ ႁႄႇလူဝ်ႇ ႁႄႇလူဝ်ႇ ဢူၺ်းၵေႃႉ ဝႃႈၼႆ။ မႂ်းမႃးတီႈႁိူၼ်းၵေႃႈလႆႈလူး ဢၢႆႈၵေႃႈလႆႈလဵင်ႉမႂ်းၶဝ်ႈလၢႆၼႆ ဢၢႆႈ ဢၢႆႈ လူဝ်ႇၶဝ်ႈလၢႆ ဢဝ်ၵဝ်ၵဵင်ႈၼႃႇၼၼ်ႉ ဢၢႆႈၸွႆႉၼႆ မႃး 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 မႃး။ လႆႈၵႃႈ လႆႈၵႃႈ ပႂ်ႉၵမ်းၼႃႈ ပႂ်ႉၵမ်းၼႃႈ ဢၢႆႈၸွႆႉၵေႃႈဝႃႈၼႆ။ လႄႈ လႆႈၵိၼ်ၶဝ်ႈလၢႆယဝ်ႉ မိူဝ်ႈၼႆႉတႄႉ မီးၼမ်ႉၸဵမ်ႁေ ၶဝ်ႈၶူဝ်ႈႁေ ဢႃးလူဝ်း လႆႈၸႂ်ပီႈၸႂ်ၼႆႉၵေႃႈတႄႉ ဢၢႆႈၸွႆႉၵေႃႈဝႃႈၼႆ။ လႄႈ ဢၢႆႈၸွႆႉၵေႃႈ ပႆလူင်းမိူဝ်းၵႂႃႇ မၼ်းပႆႇႁူႉဝႃႈ ဢၢႆႈလၢႆးသႂ်ၶႃႈၼၼ်ႉ သႂ်ႇၺၢၼ်ႇၵႃႈသေ ၶိုင်ယွပ်းမၼ်းယဝ်ႉဝႃႈၼႆ။ မႃး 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 ၸွႆႉ မႃး ၸွႆႉ မႃး ၸွႆႉ။ ဢႃးလူဝ်း တင်းမူတ်း ပေႃးမႆႈၶဝ်ႈၼႆႉ မႅၼ်ႈလီလီၼႆႉ မိူဝ်ႈ ဢႃး ၼႆႉ တႆးၵေႃႉလီၵျႃႉၼႆႉ မႃးၼႆႉၼေႃႈ ၼႆႉ ဢဝ်မႃးပႃးမိုဝ်းၵၼ်ၼႆႉ။ ဢႃးလူဝ်း တႆးၵေႃႉလီၵၼ်ၼႆႉ ဢလူဝ်း ၼႆႉ ပဵၼ်ၽႂ်ၼႆႉမႃး ႁၼ်ၼႃႈတႃသႃႇၼႆႉမႃး ပိၵ်ႉၼႃႈပိၵ်ႉတႃမူတ်းၼႃႇ ၸွႆႉၵေႃႈ ဝႃႈၼႆလႄႈ ၸွႆႉမႃးထိုင်ယဝ်ႉၵေႃႈ ႁႃးတူဝ်ႈတွင်ႉမႆႈၶဝ်ႈၼႃႇယဝ်ႉ ဢၢႆႈ ဢၢႆႈၵေႃႈတႄႉ ဝႃႈၼႆ ၸွႆႉၵေႃႈမၢင်ႇယဝ်ႉႁေး။ လိူဝ်ႈ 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 ၼႆႉ ႁၢင်ႈယွပ်းမႃးၼွႆႉၼေႃႈ ၼႆၶႃႈ ၸပ်းမိုဝ်းၵၼ်မႃးယဝ်ႉႁေး။ ဢၢႆႈၸွႆႉၵိၼ်ၶဝ်ႈမူတ်းယဝ်ႉ ၵိၼ်ၼမ်ႉၸဵမ်ယဝ်ႉယဝ်ႉ ႁႃးတူဝ်ႈတေလုၵ်ႉမိူဝ်းၵႂႃႇယဝ်ႉႁေး ၵေႃႈမႃးတႄႉ ႁႃးတေမိူဝ်းတႄႉၵေႃႈ ဝႃႈၼႆလႄႈ ဢၢႆႈလၢႆးသႂ်ၵေႃႈ ငွပ်းသေ ပၼ်ပီႈသၢင်ၼႆႉယဝ်ႉႁေး။ ၵမ်းၼႆႉတႄႉ ဢလူဝ်းဢိူၺ်း မၼ်းလႆႈၵိၼ်လၢႆလၢႆလူး ဢၢႆႈဢၢႆႈၼႆႉ မႂ်းႁူႉၼႆႉၵေႃႈ ပဵၼ်ၽႂ်ၼႆႉ မႂ်းဢဝ်ၶႆႇၵႆႇဢဝ်တူၵ်းၼႆႉ ဝႃႈၼႆလႄႈ ၸွႆႉၵေႃႈ တူၺ်းသေ ဝူၼ်ႉၵေႃႈဝူၼ်ႉမႃး ဢူဝ်း ဢေႃႈ ၽႂ်ၺႃးၶႆႇၵႆႇႁေ ၵေႃႈလႅၼ်ႈပႅတ်ႈဢွၵ်ႇၼႆႉ မိူဝ်ႈၵၼ်ၼႆႉ ဝႃႈၼႆလႄႈ ၸွႆႉၺႃးၵိၼ်ၶၼ်မၼ်း ၺႃးပီႈသၢင်ၼႆႉ ၶိုင်ၵၢၼ်မၼ်း မိူဝ်းလိုမ်းတွတ်ႈၵၢင်လႄႈ ယဝ်ႉဢၢႆႈဢိူဝ်ႈ ဝႃႈၼႆ။